ወንጌል ዘዮሐንስ ምዕራፍ 13። ንዑስ ርእስ በእንተ ተፍጻሜተ ድራር ወሕጽበተ እገሪሆሙ ለሐዋርያት። ወእምቅድመ በዓለ ፋሲካ ሶበ ኮነ የአምር እግዚእ ኢየሱስ ከመ በጽሐ ጊዜሁ ከመ ይፈልስ እምዝንቱ ዓለም ወየሐውር ኀበ አብ ዘፈነዎ ወአፍቀሮሙ ለእሊአሁ እለ ውስተ ዓለም ወለዝሉፉ አፍቀሮሙ። ወእንዘ ይዴረሩ ቦአ ሰይጣን ውስተ ልበ ይሁዳ ስምዖን አስቆሮታዊ ከመ ያግብኦ። ወሶበ ኮነ የአምር እግዚእ ኢየሱስ ከመ አወፈዮ አብ ኵሎ ውስተ እዴሁ ወከመ እምኀበ እግዚአብሔር ወፅአ ወኀበ እግዚአብሔር ይሐውር። ወተንሥአ እምኀበ ይዴረሩ አንበረ አልባሲሁ ወነሥአ መክፌ ዘለንጽ ወቀነተ ሐቌሁ። ወወደየ ማየ ውስተ ንብቲራ ወአኀዘ ይሕጽብ እገሪሆሙ ለአርዳኢሁ ወመዝመዘ በውእቱ መክፌ ዘቀነተ። ወበጽሐ ኀበ ስምዖን ጴጥሮስ ወይቤሎ አንተኑ እግዚኦ ዘተሐጽበኒ እገርየ? ወአውሥአ እግዚእ ኢየሱስ ወይቤሎ ዘእገብር አነ አንተ ኢተአምር ይእዜ ወባሕቱ ድኅረሰ ተአምሮ። ወይቤሎ ጴጥሮስ ኢትሕጽበኒ እገርየ ለዓለም። ወአውሥአ እግዚእ ኢየሱስ ወይቤሎ አማን አማን እብለከ ከመ እመ አነ ኢሐጸብኩከ እገሪከ አልብከ ክፍል ምስሌየ። ወይቤሎ ስምዖን ጴጥሮስ እግዚኦ አኮ እገርየ ባሕቲቶ ዘተሐጽበኒ ወዓዲ እደውየኒ ወርእስየኒ። ወይቤሎ እግዚእ ኢየሱስ ዘሰ ወድአ ተሐጽበ ኢይፈቅድ ይትሐጸብ ዘእንበለ እገሪሁ ዳእሙ እስመ ንጹሕ ኵለንታሁ ወአንትሙሰ ንጹሓን አንትሙ ወባሕቱ አኮ ኵልክሙ ንጹሓን። እስመ የአምር እግዚእ ኢየሱስ ዘያገብኦ ወበእንተ ዝንቱ ይቤ አኮ ኵልክሙ ንጹሓን። ወሶበ ሐጸቦሙ እገሪሆሙ ነሥአ አልባሲሁ ወረፈቀ ካዕበ ምስሌሆሙ ወይቤሎሙ አእመርክሙኑ ዘገበርኩ ለክሙ? አንትሙሰ ትብሉኒ ሊቅነ ወእግዚእነ ወሠናየ ትብሉ እስመ ከማሁ አነ። ወሶበ እንዘ አነ እንከ ሊቅክሙ ወእግዚእክሙ ሐጸብኩክሙ እገሪክሙ ከማሁኬ አንትሙኒ ይደልወክሙ ትሕጽቡ እግረ ቢጽክሙ። እስመ አርአያየ ወሀብኩክሙ ከመ ትግበሩ አንትሙኒ በከመ ገበርኩ ለክሙ አነ። አማን አማን እብለክሙ አልቦ ገብር ዘየዐቢ እምእግዚኡ ወአልቦ ሐዋርያ ዘየዐቢ እምዘፈነዎ። ወእመሰ ዘንተ ተአምሩ ብፁዓን አንትሙ እመ ገበርክምዎ። ወአኮ በእንተ ኵልክሙ ዘእብል ዘንተ እስመ አነ አአምር መኑ እሙንቱ እለ ኀረይኩ ወባሕቱ ከመ ይብጻሕ ቃለ መጽሐፍ ዘይቤ ዘይሴሰይ እክልየ አንሥአ ሰኰናሁ ላዕሌየ። ወይእዜሰ እነግረክሙ ዘእንበለ ይኩን ከመ አመ ኮነ ትእመኑ ከመ አነ ውእቱ። አማን አማን እብለክሙ ዘተወክፎ ለዘፈነውኩ አነ ኪያየ ተወክፈ ወዘኪያየ ተወክፈ ተወክፎ ለዘፈነወኒ። ንዑስ ርእስ ዘከመ አእመረ እግዚእ ኢየሱስ ዘያገብኦ ኍልቁ 21። ወዘንተ ብሂሎ እግዚእ ኢየሱስ ተሐውከ በመንፈሱ ወስምዐ ኮነ ወይቤ አማን አማን እብለክሙ ከመ አሐዱ እምኔክሙ ያገብአኒ። ወተናጸሩ አርዳኢሁ በበይናቲሆሙ እስመ ኢያእመሩ ወኀጥኡ ከመ እንበይነ መኑ ይብል ዘንተ። ወሀሎ አሐዱ እምአርዳኢሁ ዘይረፍቅ ውስተ ሕፅኑ ለእግዚእ ኢየሱስ ወያፈቅሮ ለእግዚእ ኢየሱስ። ወቀጸቦ ስምዖን ጴጥሮስ ሎቱ ወይቤሎ ተሰአል ወንግረነ እንበይነ መኑ ይብል ዘንተ። ወሖረ ወረፈቀ ውእቱ ረድእ ዲበ እንግድዓሁ ለእግዚእ ኢየሱስ ወይቤሎ እግዚኦ መኑ ውእቱ ዘያገብአከ? ወአውሥአ እግዚእ ኢየሱስ ወይቤሎ ዝውእቱ ዘአነ እጸብሕ ሎቱ ኅብስተ ወእሜጥዎ ውእቱ ዘያገብአኒ። ወጸብሐ ኅብስተ ወመጠዎ ለይሁዳ ስምዖን አስቆሮታዊ። ወእምድኅረ ውእቱ ኅብስት ወሀቦ ኅብስተ ወምስለ ውእቱ ኅብስት ቦአ ሶቤሃ ሰይጣን ውስተ ልቡ። ወይቤሎ እግዚእ ኢየሱስ ዘትገብር እንከ ፍጡነ ግበር። ወኢያእመሩ እለ ይረፍቁ ምስሌሁ በእንተ ምንት ይቤሎ ዘንተ። ወቦ እለ መሰሎሙ ከመ በእንተ አስከሬነ ቀምጠራ ዘሙዳየ ምጽዋት ዘሀሎ በኀበ ይሁዳ ዘይቤሎ እግዚእ ኢየሱስ ተሣየጥ ዘንፈቅድ ለበዓል አው ዘንሁብ ለነዳያን እስመ ውእቱ የዐቅብ አስከሬነ ቀምጠራ ዘሙዳየ ምጽዋት። ወተመጢዎ ይሁዳ ውእተ ኅብስተ ወፅአ ሶቤሃ በሌሊት። ንዑስ ርእስ ዘከመ ተናገረ ኢየሱስ እምድኅረ ድራር ወዘከመ ተነበየ ኀዲጎተ ዘሐዋርያት ኍልቁ 31። ወወፂኦ ውእተ ጊዜ ይቤሎሙ እግዚእ ኢየሱስ ይእዜኬ እንከ ተሰብሐ ወልደ እጓለ እመሕያው ወእግዚአብሔርኒ ተሰብሐ ቦቱ። ወእመሰ እግዚአብሔር ተሰብሐ ቦቱ ወእግዚአብሔርኒ ይሴብሖ ወሶቤሃ ይሴብሖ ወዓዲ ካዕበ ይሴብሖ። ደቂቅየ ዓዲ ኅዳጠ መዋዕለ ሀሎኩ ምስሌክሙ ተኀሥሡኒ ወበከመ እቤሎሙ ለአይሁድ ኀበ አነ አሐውር አንትሙ ኢትክሉ መጺአ ወለክሙኒ ይእዜ እነግረክሙ። ወእሁበክሙ ሐዲሰ ትእዛዘ ከመ ትትፋቀሩ በበይናቲክሙ በከመ አነ አፍቀርኩክሙ ከማሁ አንትሙኒ ተፋቀሩ በበይናቲክሙ። ወበዝንቱ ያአምረክሙ ኵሉ ከመ አርዳእየ አንትሙ ከመ ተፋቀርክሙ በበይናቲክሙ። ወይቤሎ ስምዖን ጴጥሮስ እግዚኦ አይቴኑ ተሐውር? ወአውሥአ እግዚእ ኢየሱስ ወይቤሎ ኀበሰ አነ አሐውር ኢትክል ተሊዎትየ ይእዜ ወባሕቱ ድኅረሰ ትተልወኒ። ወይቤሎ ጴጥሮስ እግዚኦ በእንተ ምንት ኢይክል ተሊዎተከ ይእዜ ወአነ ነፍስየ ጥቀ እሜጡ በእንቲአከ። ወአውሥአ እግዚእ ኢየሱስ ወይቤሎ ነፍስከኑ ትሜጡ በእንቲአየ ኦ ስምዖን? አማን አማን እብለከ ዘእንበለ ይንቁ ዶርሆ ሥልሰ ትክሕደኒ።